Kunni tiɛṭa. Maci tilifun. Mani tjit? كان كاع 10. خذ 10:30. Yak kenni way maɣribina mu ɣ tqqim, yak? حسيت فيني كايد غيا. هات. Waya. اسا ماشي مشكل، والو، حتى مي هاتي باخا تقود. Ckik tsawi ɣir xuni. Darti da. Yeɛjeb-ac ixf-nnec, yak? Zgutina nec sawarx kic. Tteddi ttaɛbia. Wellah ma dik teqqim. Axni dik hada yettawi ttaɛbia hadi, ḥetta nukni ixeṣṣa a nettawi. Crif. Nɛam a Crif. اختريت سميتو تقول ما شنو. انا قلت الموناضا ولا القهوة ولا العصير. تعصرت غير عرفتي غير بعدا. اسي سكشم تيخصك بعدا توضا توتسن. Maki nurtuda. Ḥasan. Nɛam. Hada anaẓur. Ha? Yuz-d a nɣ ig sketch. Anaẓur, berrek, merḥba bik. Berrek, merḥba bik. Sameḥ-iyi, ckun? Zriɣ sskat ɣila, zwi ɣir tḥerrekt, maki ɣna, uddi. Ḥasan. Nɛam. Centen. Waxxa, lalla. Nɛac. Nɛam. Ḥasan ikɛa. Man sketch? Sketch nejmi xf-s. Ukan ɣiklli kullu tssnm, ar ttinin lajdud nnɣ iqdimn, masaxtina uddi, llan lbɛḍ igʷrramn, iɣ nit gisn tnsit, ar k ittffɣ yan ssid, ra k ittini ḍalb ma trit, ikmml ak t Rbbi. Zrin kada, tamazirt nnɣ ma tt ixṣṣan. Inna yyi nit a yhud bnadm s ugʷrram, ins gis. Iffuɣ d nit sri ssid lli. Ḍalb ma trit, ikmml ak t Rbbi. Nniɣ as a uddi, nkki ad riɣ. Inna yyi ma trit nit? Sri ɣ ad ḥrrgɣ s rḍin bnadm ifjjij. Inna yyi ur tlli kra tyaḍni ma tḍalbt? Nniɣ as a uddi, tlla, trxa f xtta. Inna yyi ma tga? Nniɣ as a uddi, riɣ kra, a ssid, iffu lḥal, afɣ tamazirt nnɣ tga ddimuqraṭiya, lfasad ur sul illa. Inna yyi ml iyi wa dak, imma xtta da. Inna yyi yallah, qqn alln nnk. Qqnɣ alln inu, inna yyi rẓm tnt. Rẓmɣ tnt, afɣ nn agayyu nu ɣ ugʷmmi n ljnt. Ɣika, illa gis lwifi. A zri tkuniktaw ukan, tmda kullu nza mskin, ɣir lxnṭ ɣin. Ih, ifjjij. Yallah, izri bnadm ɣir kadi, si ɣin tigra cta ki bda. Wah, ma ɣ ttẓallat? Nniɣ as a uddi, yack d bnadm a yḍur, ri ɣad kad ri, jdda ɣi tẓulla. Inna yyi mra tẓum. Nniɣ as a uddi, iɣ tbrrd luqt, imma iɣ trɣa luqt, rak nzri walu. Inna yyi ta, imma ma ttẓallat xṣṣa. Ar ssaḍṣaɣ middn nɣ, munn ɣika fjjijn. Inna yyi mzyan, darnɣ ukan yat sshra tdqqat ɣi, a fjjijn middn. Hadi ra k izri ḥtta kiyyi imik. Inna yallah kcm, ẓr bɛda jddak, ifjjij dina ka, ant dqqat Adam. Susa ra ki ljnt, tbark Allah, ma mi ka ttqal ljnt. Hari isaffn, asif n uɣu, asif n tammnt, ar ɣin itcd bnadm. U ḥra ulli kima ɣ dar jdda. Lfilat ɣina, acku lpurtmanu kini, tlla lxaṭr n jdda ɣin. Yakcm nit bnadm ɣik. Srs id jdda yat qṣriya n tgulla. Yak mdd nit bnadm ɣ wasif n uɣu. Iḥlb nit. Icwwr bnadm alliɣ iḥlb alliɣ t iɛrg mzyan. Siɣ ani tsri sduqqr Ɛzrin. Yak a uddi, labas? ما دير الزاني في الوان. عقفو، هذا قال لك ما دير الزاني في الوان. Ɛzrin, had lhḍrt. اسمع قال inna hati tlkm twala nnk. Nniɣ as nit waxxa, icwwr nit bnadm. Cwwrɣ nɣli ɣin. Ifjjij, idrus brra nna. Nniɣ as nttat as tṣat zwar, ntti ssnt tskrat. Ssnt Ɛzrin, nbdu ukan nsḍr ar ntṣṣa. Yan sin mmutn. Trin ɣ usi, ad ur akʷ isqsa, direct ljnt. Lḥaṣul, ifjjij ɣin bnadm, iḍur nit ɣin. Lliɣ nit ifjjij, ftuɣ nit dar jdda, asiɣ kra, ftuɣ nit. Nniɣ as wac da ɣir lakilu ɣi, tnit yyi tin ɣ usggan. Ɛmmr ɣassan s ɣassa 3 سنين. Ida tzumt bɛda, ɣid ak iha, ɣid ur dark bla tazumt, swa illa lḥma, swa illa usmmiḍ. Ma datini. Awa ɣan a da. Ur gic. Ur gic. اما نص نهار، نص نهار وهو والو وليدي، الله. Tanemmirt i gma-tneɣ. Acu beɛda? Ini-yi mad ak ism, ttuɣ ak. Hicam Ubihi, ur t akkʷ tessnem. Hicam Ubihi ɣ mani? Tarudant. Utat rrec. Si Hicam Ubihi, ɣilad nra kra n sketch. Cwwr a zwar, ẓr ma ittṣunin. Ara, ara, ki ur tfhmt nnmra ad, a Si Ḥasan. Yallah. Zrb bɛda, ndewwer nnas. Waxxa, yallah, sexsi ɣayen, sexsi ɣayen. Sexsi ɣayen, Allah yehdik. Jedda aya? Jeddak. Hada jedda aya? يلا، سير، سير، زيد، زيد. Hada n Rebbi? Allo? La, jedda ma inu ɣir ma hiya. Ɣ glis n ufella. Sawda medden ar ɣid ttemmetaten. Ya tmiyyel ccwari tsusgan. Ma mlik? Lqeṭib lli wala amelḥaf lli qqneɣ ɣ ṣṣenduq. Walli, ma da sul ittsewwaqen? Llant dɣi kra tferxin a, sif ala la tgant f iggi n dɣura dar ftunt. Hadi lliɣ tlkm dɣi nsara s lhemm nneɣ. Aɣaras ann, ur ta as zrin lgudrun. Hadi sna, hadi nekki seqsaɣ rrays, nniɣ as a uddi, ffuɣent kraṭ lmizaniyat i lgudrun ad ura, i uɣaras ad ur as zrin lgudrun. Inna a uddi uhu, inna is ukan smunn lxir ann, ra tsuta ckiṭi s kkuz, ra s disn smun, ra nzri luturut ɣ yan ddur, nthenna. Ay, iza lxir ann ifcic ɣin. Ur dari nnemra n aytusgan. Yallah, zri ti dari ɣ lmisaj, ṣafi. Yallah. Da tḥawel tajmaɛt. Ḥaqqan is as nskir ssaɛa u nṣṣ darsn ɣin. Sayza lmisaj. Sanurd zrat xtta. Mualla fini, lɛafit tḍur as. Ya laṭif, ya laṭif. Ad nzri, Allah, ma ra naf. Ḥtta lani, kullu d lɛafit. Lfsad iga lfsad. Ma iga ɣan, ma igan man antum, wa ma d wad? Git kiyyi. Lqeddafi. Subḥan Allah lɛaḍim, ɣika d a ymmi, awa ɣin ḥerg ak, cuḍ suq cuḍ. Ma xmat, tlkm twala, manar. Wa ɣika da si gar mneck n yanna mmi tḥerg imnsi. Ma iga ɣan? Ma kullu darun ɣin illan ɣin, id bu lcomplet lli ujadn ɣin. Ula willi akkanin tikki, ula imma id bu ṭṭabliyat lli tumlilin. Ha, hatni kullu ɣin. Mneck n tmɣart ad darnɣ yurun ɣ zznqt, mneck a yurun ɣ iggi uɣyul, mneck a yurun ɣ imi n ssbiṭar. An ɣika, illa kra aɣ ttun lmqeṣ ɣ uḥlig. Wahli. Yallah, ad kem iɛawn Rebbi. Skirɣ-n privé, skirɣ-n privé. قال لي gad ak tin ḍḍiq. Max jahennama, tella dis lheḍrt? Tanemmirt-nnec a anaẓur-nneɣ, Hicam zi tendint n Tarudant. Ijj n ccamxaṭ tameqqrant x unaẓur-nneɣ. Cnan, marḥba bik kid-neɣ di lqehwa. Anaẓur. Aytma suytma, niweḍ ɣer uneggar usayes-nneɣ, nessitim a ɣa taftum ɣar-neɣ msus x wurawen-nwem, ar ijj n texrast nneɣni, ad qadawem.